La atención integrada de las enfermedades prevalentes de la infancia, AIEPI, desde su componente comunitario a través de herramientas sencillas y de bajo costo, buscan mejorar el cuidado, reducir la aparición y gravedad de las enfermedades prevenibles y la atención del recién nacido y los niños y niñas menores de 5 años, también las mujeres gestantes en el hogar y la comunidad, para lograr su sano crecimiento y desarrollo. Un mensaje de la EPS indígena Anas Wayuu. Jüpüla wanaawainjanain na tepichikanairua, jüpüla katsüinjanain suulia watta saalii wanülüü nanain na motsoyuukana sünain tü a'yatawaa AIEPI münakat sünainjee süpüshua tü a'yatawaakat otta müsia mapüleeinjatüin jia napüleerua na eiyuukana, ashiikana jüpüla aa'inmajaa na jo'uuyuukanairua. Tü juuliajatü eejai mayeinwaa, juulia tü eein wane mojushiikana namüin sünain watta saalii wanülüü eekat maa'ulu yaa nanainjee na jo'uuyuuchenkana, jemeishiikana, eekai jo'uuyuuin suulia 5 juya, jieyuu ipuonnuu otta müsia anainjatüin miichipa'a, müle'uyuuinjanain na jo'uuyuukana, anainjanain naya sütüma.